ソゲリ国立高校に来ました。 Yumi lainim Japan. Lo Sogeri National High School of Excellence, sampla sumatin lainim tok ples bilong Japan. Dispela skul em i sista skul bilong wanpela private skul, Sendai Ikuei Gakuen, i stap lo Japan. ここで生徒が日本語を勉強しています。Hia, ol sumatin lainim tok ples bilong Japan. これはいくらですか？ それは32円です。 これはフィリスさんのペンですか？ いいえ、私のペンじゃないです。 飲む、飲みます、飲みません。Sumatin lainim write, read, listen na tok lo tok ples bilong Japan. Every year, i gat JLPT, Japanese Language Proficiency Test, lo dispela skul. 6th lo Julai, ol PNG sumatin bilong tok ples bilong Japan bai kam na kisim test hia.